Haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoia i te hora i roto ia tātou nei, i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tē ʻoaʻoa nei ā tātou i te fārerei faʻahouraʻa, nā roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou i mātau maitaʻi, ʻoia hoʻi te paraparau ʻāmuiraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, e tāna i vaiiho mai, nō te tautururaʻa, nō te faʻaitoitoraʻa iho ā ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e tā tātou tiʻaturiraʻa i teie Atua, tei poiete i te mau mea atoʻa, e ʻo tei hāmani mai ia tātou i te taʻata nei. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo noa atu ia tātou, teie faʻanahoraʻa tā tātou e haruharuraʻa teie, e haruharuraʻa teie, nō reira, ʻeiaha tātou e niuniu mai i roto i te faʻanahoraʻa nei. I teie poʻipoʻi ʻāpī, tē ʻoaʻoa nei mātou, e te fāriʻi pōpō maitaʻi atu ia tātou, i teie poʻipoʻi ʻāpī i roto i te fārereiraʻa nō tātou, ʻoutou e pārahi ra nā te mau motu ātea, e te mau vāhi atoʻa e taʻahi atu nei i te haʻapurororaʻa Te Reo Te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou. Tae noa atu ia ʻoutou, i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, i roto i te fare utuuturaʻa, mai i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou e tere ra nā te moana, e te mau vāhi atoʻa e tere ra ʻoutou, e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra te faʻanahoraʻa, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tātou pāʻatoʻa, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. Nō reira, teie poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi faʻahouraʻa i tō tātou ʻorometua, te ʻorometua Hiro, te ʻorometua Hiro e pārahi ra i te fenua Moʻorea. E aha te huru i Moʻorea na? Ei, māuruuru, māuruuru maitaʻi, maitaʻi roa, maitaʻi roa te mahana. Tē ʻoaʻoa faʻahou nei ā tātou i teie poʻipoʻi, i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻIa ora na maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru, māuruuru, te ʻorometua Hiro. Tae noa atu i tō tātou ʻorometua Taputu, ʻoia atoʻa e pārahi ra i te fenua Moʻorea. ʻIa ora na atoʻa e te ʻorometua Taputu Freddy, i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, ʻia ora na maitaʻi tātou, e taeaʻe Nevada, taeaʻe Anselme, te ʻorometua Hiro, te taeaʻe Mauna, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai tā te Atua parau. Māuruuru maitaʻi te Atua i tōna maitaʻi, ʻo tē hinaʻaro ra ʻia faʻaroʻo hau tātou iāna ʻia paraparau, mā te ʻite, ʻia paraparau anaʻe mai te Atua, e mau haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira, e ʻia peʻe mai te nāhea te reira, e riro mai hoʻi e maitaʻi, nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu iāna. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Freddy, nō te reira mau manaʻo fāriʻiraʻa. Taeaʻe Anselme, ʻo ʻoe atoʻa tei haere atoʻa mai i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru atoʻa i tō tātou fārereiraʻa, teie poʻipoʻi. Māuruuru, tiʻa anaʻe atoʻa ra mai, ʻāmui mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae te tāpaʻo aroha i nā ʻorometua tō piti atoʻa, te ʻorometua Hiro, te ʻorometua Freddy, e tō taeaʻe Nevada, e tātou pūrua i roto i te faʻanahoraʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa mai ʻoutou, te mau taeaʻe, tuahine, faʻaroʻo mai ra te mau faʻanahoraʻa, te mau taʻata tupu atoʻa, i roto nā taʻamotu e pae Pōrīnetia nei, te vāhi tē haruharu mai ra, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa, i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. ʻAita tātou e haʻamoʻe i tō tātou haʻapaʻo pitopito, tō tātou ia taeaʻe Mauna, ʻia ora na atoʻa ʻoe, te taeaʻe Mauna. Māuruuru ā i te Atua, i te tuʻu noa ra mai iā ʻoe i reira, ʻia nehenehe te parau nō te haʻapurororaʻa i tāna parau, ʻia maitaʻi i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra vau ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie hepetoma nei, tē nā ʻō ra te parau ē, te Tāpati e te hopeʻa. Te Tāpati e te hopeʻa, te tumu parau ia tā tātou e tuatāpapa i teie hepetoma nei, e teie mahana ia tātou e pūʻohu roa atu ai i te mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma nei. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei, ʻia ani na vau i tō tātou ʻorometua Taputu, tō ʻorometua Taputu, mai te peu e nehenehe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pure. Māuruuru. Nā reira, e pure tātou i tō tātou Atua. ʻOia mau, ʻApā, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻIa raʻa atoʻa ra ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia faʻahanahana, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoe, te Atua hōʻē roa ra, tei ʻī roa i te aroha, te hāmani maitaʻi ia mātou, ʻo tē paraparau noa mai nei ia mātou, i roto i te here rahi faito ʻore nō ʻoe, ʻia maitaʻi roa mātou, mai iā ʻoe atoʻa e maitaʻi ra. Nō reira, tūturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie putuputuraʻa, mātou iho ā ra, tā ʻoe mau tamariʻi i te faʻaroʻoraʻa atu iā ʻoe, e i te faʻaʻiteraʻa atoʻa, i te pororaʻa atoʻa i te reira mau parau, nō ʻuna mai iā ʻoe ra, ʻia nehenehe atoʻa mātou pāʻatoʻa, mātou e tō mātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu, ʻo tei riro, i roto i te taʻatoʻaraʻa, e mau tamariʻi anaʻe nā ʻoe, ʻia ʻāmui, ʻia hōʻē i te fānaʻoraʻa iā ʻoe, e mau haʻamaitaʻi atu ā nō ʻuna mai iā ʻoe na. ʻIa faʻateiteihia atu ʻoe ra iā ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e paraparau mai mātou, e mātou e paraparau atu i tō mātou mau taʻata tupu. Nō reira, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tupu hope roa, tō mātou i hinaʻaro e tā mātou ia pure anaʻe atu nei iā ʻoe ā i teie poʻipoʻi, nā roto ā i te iʻoa maitaʻi roa o Ietu, tō te Tamaiti Here, tō mātou Faʻaora hōʻē roa, e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene. Amen. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Freddy nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, nō te tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, te tahi manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou, ʻia ani na vau i tō tātou ʻorometua Hiro, mai te peu nehenehe e hiʻo riʻi mai te tahi manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai inānahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻIa mau. Faʻahiahia roto i teie haʻapiʻiraʻa Tāpati tuatāpapahia mai tātou inānahi nei. ʻUa niu-atoʻa-hia i te tumu parau nō teie tuatāpapa atoʻa. Nō te parau hoʻi nō nā merahi e toʻotoru e vai nei roto i te puta ʻApotarupo, i pene 14, inānahi nei, ʻua tuatāpapa na tātou i te parau nō teie mau merahi, e aha tā rātou e rave nei, tē nā ʻō ra roto i te ʻīrava 6, tē nā hiʻo atu ra i te hōʻē merahi, te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ei poro atu te feiā e pārahi i te ao nei ra i te mau fenua atoʻa. Terā tōna auraʻa tātou, tē pārahi nei i te tino o te fenua nei. E aha te ʻohipa e au ia tātou ʻia faʻaroʻo? ʻĪrava 7 tē pāhono ra, i te piʻi-hua-raʻa i te reo, a mataʻu atu i te Atua, faʻahanahana atu i tōna iʻoa, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, a haʻamori atu iāna, i tei hāmani i te raʻi e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. E faʻaueraʻa teie, e piʻiraʻa teie, e parau poro teie, ʻoia hoʻi e parau rū atoʻa teie, e au tā te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo, te mea ia te ʻohipa ia o tātou e rave nei, ʻia nehenehe ʻia faʻaarahia te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa, te mau reo atoʻa, te parau hoʻi ia nō te hoʻiraʻa i te Atua poiete ra, i te faʻaturaraʻa, i te mataʻuraʻa atu i tāna ra parau, e tāna mau faʻaueraʻa, e maitaʻi roa ia tātou nō te mea, nā ʻō ra teie nei ʻīrava, e haʻavāraʻa tē tiʻa mai ia tātou, e aha te huru o te parau nō te haʻavāraʻa, e au ia tātou e faʻaineine i te reira mahana. Terā paʻi te mau manaʻo o te pūʻohuraʻa nō te haʻapotoraʻa i te haʻapiʻiraʻa nō inānahi nei. Terā, māuruuru maitaʻi. Amen. Amen. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro, nō teie haʻapotoraʻa manaʻo, tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai inānahi nei. I teie pō, tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra paʻi e, te tāpati e te faʻaearaʻa mure ʻore. Te tāpati e te faʻaearaʻa mure ʻore. Nā ʻō ra vau i taiʻo atu te tahi mau parau ʻōmuaraʻa nā tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi mau manaʻo mātāmua roa tā tātou e nehenehe e taiʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E vāhi haʻapūraʻa te tāpati nō te hōʻē ao rohirohi. I te mau hepetoma atoʻa, tē vaiiho nei tātou i te hiti i te mau fifi o te ao nei, nō te tomo i roto i te pū haʻapūraʻa a te Atua. Te tāpati. Tē piʻi ra Abraham Heschel, te taʻata pāpaʻi ʻĀti Iuta tuiroʻo, te tāpati, te aoraʻi ia i roto i te tau. Terā te piʻiraʻa a te taʻata, ʻoia hoʻi, taʻata pāpaʻi puta teie, Abraham Heschel, ʻoia hoʻi te parau nō te tāpati, i roto i tāna hiʻoraʻa, e te aoraʻi te reira i roto i te tau. Te mau hitu mahana atoʻa, e pou te aoraʻi o te Atua, mai te raʻi mai, i niʻa i te fenua, e tē tītau mai nei te Fatu ia tātou, i roto i te ārea 24 hora, ʻia rave i te tahi taime auhōʻēraʻa e ʻōna i mua i te aro o tōna hanahana. I roto i tāna puta i niʻa i te nehenehe e te tura o te tāpati, teie tā Heschel i parau i niʻa i te auraʻa o te tāpati. E hōhoʻa te tāpati nō te parataito, e faʻaʻiteraʻa nō te vai-mau-raʻa o te Atua. I roto i tā tātou mau pure, tē hiʻo ra tātou i te tau o te Mesia, ʻo tē riro ʻei tāpati, e tē faʻaineine nei te mau tāpati atoʻa ia tātou nō te reira taime. Maoti ia, haʻapiʻi tātou ʻia ʻite maitaʻi i te huru o te tāpati. E ʻita tātou e nehenehe e ʻite maitaʻi i te huru o te tau mure ʻore, i roto i te ao e tae mai. Terā te tahi mau manaʻo mātāmua roa tā tātou e nehenehe e hiʻo mai i roto i te parau nō te tāpati. E, i au teie manaʻo tā Heschel Abraham e faʻahiti ra, nō te mea taʻata pāpaʻi puta teie, tuiroʻo, e taʻata ʻĀti Iuta atoʻa teie. ʻOia hoʻi, i roto i terā manaʻo tāna e faʻahiti ra, i te parau nō te tāpati, ʻoia hoʻi, i roto ia i te tau, te auraʻa, e ʻita te tāpati, i roto i tāʻu mea māramarama ra, e vai noa i ʻō nei, i ʻō tātou nei. E vai maoro atu ā ra te parau nō te tāpati. Arā, ʻoia ia tātou, i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa e hiʻo mai ra, e ʻua tano ānei hoʻi te reira manaʻo tā teie taʻata ia Abraham Heschel e faʻahiti ra. Te tahi atoʻa manaʻo tāna e parau ra, ʻoia hoʻi, te parau nō te tāpati, e hōhoʻa te tāpati nō te parataito. Arā, terā atoʻa te tahi manaʻo tāna e faʻahiti ra. Te parau nō te tāpati atoʻa, tē nā ʻō ra ʻōna, e aoraʻi. E aoraʻi paʻi teie. Te auraʻa, ʻia tae hōʻē taime, i roto i tāna hiʻoraʻa, e pou mai ia te aoraʻi o te Atua, e topa ia tātou nei, e riro ia tātou ʻāmui hōʻē ai, i roto i te reira vāhi, ʻia hōʻē tātou, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Nō terā manaʻo, i roto i te mea tāʻu e māramarama ra, tā Heschel e pāpaʻi mai nei. Nō reira, i te uiraʻa mātāmua, tāʻu e hinaʻaro ra e ui atu i te ʻorometua Hiro, ʻaore rā te ʻorometua Tāputu. I au paʻi teie faʻahitiraʻa manaʻo tā Abraham Heschel, te tāpati e aoraʻi i roto i te tau. E aha ia, e aha paʻi te auraʻa, ʻia māramaramahia i roto i teie manaʻo nei? E aha tā tātou e nehenehe e māramarama i roto i te reira manaʻo tā Abraham Heschel faʻahiti mai ra? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, i roto i teie uiraʻa, tē ʻite ra tātou te faufaʻaraʻa nō te parau nō teie mahana tāpati. ʻUa rave ʻo Heschel teie nei manaʻo e faʻahōhoʻaraʻa, e arataʻiraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi te parau nō te faufaʻaraʻa, te hituraʻa o te mahana, ʻoia hoʻi te mahana o tā te Atua e faʻataʻa, o tā te Atua i haʻamaitaʻi, o tāna i haʻamoʻa. ʻUa nehenehe tātou ʻia, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e nā roto i teie nei hōhoʻa tā Aberahama Heschel i hōroʻa mai, ʻua hinaʻaro na ʻia haʻapāpū maitaʻi, ʻia hīroʻa maitaʻi tātou ē, te parau nō te mahana tāpati, e ʻere ʻōna mai te mau mahana atoʻa. Mahana te reira o tā te Atua i hinaʻaro. Mahana te reira tā te Atua i ʻōpua. Mahana te reira tā te Atua i faʻanaho maitaʻi. E nehenehe tātou parau ē, roto i terā ono mahana, ʻua faʻaineine maitaʻi. Nō te mea hoʻi, mea faufaʻa roa, i tuʻu mai ʻōna i te ʻōmuaraʻa ra. Tē nā ʻō ra, ʻa rave ʻoutou i tā ʻoutou ʻohipa e ono mahana, ʻāreʻa rā te hitu, ʻua hinaʻaro e fārerei tātou. ʻUa hinaʻaro ʻoutou ʻia faʻaruʻe ʻoutou i tā ʻoutou mau ʻohipa, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia haʻapae i te reira mau mea, nō te mea ʻua hinaʻaro e fārerei ia ʻoutou, ʻua hinaʻaro vau ʻia ʻāmui tātou, roto i te parau nō te haʻamoriraʻa nō te faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou, e te reira te ʻōpuaraʻa a te Atua. E te reira ʻōpuaraʻa, mai te ʻō i ʻEtene mai ā, e tae roa mai ia tātou nei, ʻaita tōna e faʻanahoraʻa i huru ʻē noa. Noa atu hoʻi paʻi ʻua faʻahuru ʻē roa te taʻata i te reira faʻanahoraʻa, ʻua faʻaʻino roa, faʻaʻiʻi roa ʻōna te parau nō te moʻaraʻa o te tāpati, te parau nō te maitaʻiraʻa o te tāpati. ʻUa hinaʻaro rā Heschel e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. Te parau nō te mahana tāpati mea faufaʻa roa, e ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi te huru o te Atua ʻia tae ana i te mahana tāpati, e te ui, e ui atoʻa ia tātou, e ʻo tātou ʻia tae ana mai i te mahana tāpati. ʻUa riro ānei e mahana ʻoaʻoa roa nō tātou? ʻAore rā, faʻariro atu ra tātou i te reira mahana e mahana ʻoto, ʻoto noa tātou e pō atu ia mahana. ʻUa riro te reira faʻanahoraʻa e faʻahiroʻaraʻa, e faʻaferuriraʻa ia tātou, nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou ē, ʻia hiʻo ra te Atua i te parau nō te mahana tāpati, e mahana faufaʻa roa te reira. Nō te aha paʻi ia tātou e faʻafaufaʻa ʻore i te mea i faʻafaufaʻahia e te Atua? Terā paʻi te manaʻo mātāmua, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro, e te ʻorometua Tāputu, tē vai ānei ra te tahi manaʻo atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro e faʻahiti atoʻa, i roto i te mau manaʻo tā Heschel Abraham e faʻahiti ra, nō niʻa iho hoʻi te parau nō te faufaʻaraʻa o te tāpati? Māuruuru maitaʻi, tōʻu manaʻo nō te pāturu noa i te manaʻo tō tātou ʻorometua Hiro, i te parauraʻa paʻi e te hinaʻaro Heschel, nā roto paʻi i te mau faʻahōhoʻaraʻa tāna e hōroʻa ra, nō niʻa i te mahana tāpati, tē faʻahōhoʻa ra ʻōna i te tahi parataito, tē faʻahōhoʻa ra ʻōna i te tahi aoraʻi, tē faʻahōhoʻa ra ʻōna i te tahi vāhi haʻapūraʻa, te auraʻa ra, tē faʻaʻite mai ra ʻōna i te tahi parau maitaʻi roa, parau faʻahiahia roa, parau nehenehe, te auraʻa ra tē faʻaunauna ra paʻi ʻōna, ʻia hiʻo atu paʻi tātou i te mahana tāpati, i roto i terā parau, e mahana faufaʻa, e mahana nehenehe, mahana e ʻoaʻoa, te reira paʻi ia te manaʻo rahi, te faʻateiteihia ra paʻi, te mahana tāpati tā te Atua i faʻataʻa nō tātou. Te tahi manaʻo, ʻia au paʻi te upoʻo parau tāpati e te faʻaearaʻa mure ʻore. Faʻatatau paʻi e te faʻaitoitoraʻa, ʻia roaʻa paʻi ia tātou ʻia ʻite ē, tē vai ra paʻi te tahi tūʻatiraʻa i rotopū i te mahana tāpati e te, nā hea parau nei, te faʻaearaʻa mure ʻore. ʻIa parau na tātou e te faʻaearaʻa mure ʻore, mai te hōʻē parataito, mai te tahi aoraʻi, mai te tahi haʻapūraʻa, te tahi, nā hea parau na, e ora mure ʻore, te tahi paʻi ia oraraʻa nehenehe roa, te reira te mau mea atoʻa e fānaʻo ai tātou, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, mai te reira parauhia ra i roto i te, ʻApotarupo pene 21, te reira e fānaʻo paʻi te reira, te oraraʻa i roto, mea ʻoaʻoa roa paʻi i roto i te ao, i roto paʻi i te, nā hea parau, i roto i te pārahiraʻa, faʻaearaʻa mure ʻore. Faʻatatau e tē nā ʻō mai ra, nehenehe paʻi tātou, i teie ra taime, ʻia ʻite paʻi te tahi hōhoʻa mātāmua, e ʻia ora roa i taua hōhoʻa mātāmua ra nō terā mau mea atoʻa tā te Atua e faʻaineine mai ra i roto i te faʻaearaʻa mure ʻore. Nehenehe tātou ʻia haʻamata paʻi te tāmata i te reira, i teie nei ā, i roto i te ao, i roto i te mahana tāpati. Faʻatātau ia te mahana tāpati e te huru o te oraraʻa i roto i te mahana tāpati, tātou e te Atua, tātou e te mau merahi, tātou e te mau tamariʻi, i roto i te ʻārueraʻa, i roto i te hīmeneraʻa, i roto i te taiʻoraʻa, i roto i te faʻateiteiraʻa i te Atua, te reira atoʻa ia te huru, te oraraʻa i roto i te, nāhea parau na, i roto i te faʻaearaʻa mure ʻore. Te auraʻa ra, te faʻaʻitehia mai ra hōʻē ā auraʻa tō te tāpati e terā faʻaearaʻa mure ʻore, hōʻē ā, hōʻē ā paʻi, nāhea parau na, nehenehe paʻi tātou e ʻite ʻoiʻoi noa, nehenehe paʻi tātou e tāpeʻa ʻoiʻoi mea hōʻē manaʻo, mai terā ia te oraraʻa i roto i te pātireia mure ʻore, mai terā tā te Atua e haʻamātau ra ia tātou i teie nei ā, i roto i te mahana tāpati. E te reira, pauroa ia te hepetoma, e hepetoma, hepetoma. I te auraʻa, ʻia riro paʻi ia te mahana tāpati, terā mahana tā te Atua i, nāhea parau na, i faʻataʻa mai, nō te fārerei atu tātou iāna, e ora atu ai tātou e ʻoia, e tāna mau merahi, e tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻei manaʻonaʻoraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa, mau mahana atoʻa, nō te mea, tō tātou hinaʻaro ʻia tāpae tātou i ʻō, fārerei tātou i te Atua, fārerei tātou i tō tātou mau taeaʻe, fārerei tātou i te mau merahi, nō te ʻāmui, e nō te faʻateniteni i te Atua, e mai te reira noa e a muri noa atu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe metua Freddy, nō teie mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ra. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi tātou e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite i te parau nō te faufaʻaraʻa o te mahana tāpati a te Atua, ia hoʻi paʻi tāna mau faʻahitiraʻa e ʻua riro te mahana tāpati ʻei mahana ʻoaʻoaraʻa ia nō tātou. Nō reira, ʻo Sam, tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou mau uiraʻa, i roto hoʻi i teie mau manaʻo tā Echelle e faʻahiti ra, ʻoia hoʻi te parau nō te tāpati, nōna rā e parataito te reira, e faʻaʻiteraʻa nō te vai-mau-raʻa o te Atua, e aha tō ʻoe manaʻo? E hia terā parau, ā? ʻOia mau, e hoʻi nei mai tōʻu manaʻo i roto i te ʻōmuaraʻa, te hāmaniraʻahia mai paʻi teie nei ao. E, ʻua oti te mau mea atoʻa, ʻua nahonaho, te nātura, te mau ʻānimara, e tae mai te taʻata nei. Te mahana mātāmua i muri aʻe tō te hāmaniraʻa mai Atamu. Te mahana mātāmua i muri aʻe, te mahana tāpati ia. Mea ʻia ʻite mai ʻōna te ora ʻia poʻipoʻi aʻe, teie ia mahana faʻaearaʻa. Teie nei, e riro paha nō Atamu te reira te mea maitaʻi, mea hau i te ʻunaʻuna tāʻatoʻa, ʻaita ia te hara i ō mai. E riro mau te Atua i te faʻapāpūraʻa, faʻaea ihora te Atua, ʻua rave te Atua te hōʻē taime nō te pārahi mai, e hoʻi te taʻata tāna i hāmani mai, te mau ʻānimara, e riro te reira taime te haʻapiʻiraʻa mātāmua tō tā te Atua i hōroʻa i roto ia Atamu rāua ʻo Eva, e ʻua fānaʻo rāua te reira, ʻaita ia te hara i ō mai. Te hepohepo e tupu ra i teie mahana nei, muri aʻe ia tō te ʻenemi, teie teni, te ʻōfī tahito ra, e te tiaporo ʻo Tātani, i muri aʻe tōna faʻahemaraʻa, tupu atu ai te mau tāivaraʻa, mau fēʻaʻaraʻa, te mau nūnaʻa taʻata, mau uʻi taʻata paʻi i muri mai ia. Mea ʻāreʻa rā, e hia tenetere i maʻiri. ʻAita e ʻite, ʻaita e nūmera mai te reira, ʻaita te Pīpīria faʻaʻite mai. Mea ia tae mai ra te hōʻē taime, tē ʻite-faʻahou-hia ra, ʻua tiʻa mai te tahi mau tino, te tahi mau tāvini nō te Atua, nō te faʻahaʻamanaʻo mai te parau nō te tāpati. Teie nei, mai te peu e ʻua vai mai te reira, e ʻua tere faʻahou mai mau tenetere, te mau uʻi atoʻa. Tae mai ʻua fānauhia mai Ietu, tē faʻahiti nei ia Ietu te parau nō te tāpati. E te parau tā Ietu i parau ra, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. Nō reira, te parau paʻi ʻua haʻapaʻohia te tāpati, mai te mea rā, te parau nō te tāpati, hōʻē te mea faʻaearaʻa, te hōʻē te mea hau, te hōʻē te mea taʻa ʻē nō te taʻata nei. ʻIa fāriʻi nei ʻōna i faʻanahoraʻa a te Atua. Nā Ietu te reira parau, parau i roto i te mau Pharisea. Haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. E ʻere nā tāpati haʻapaʻo mai te taʻata. Te taʻata rā tē haʻapaʻo i te tāpati, nō te mea nō roto roa mai te reira i te Atua ra. E ʻua ʻite mai tātou te mau uʻi i muri mai, muri aʻe i te fānauraʻahia mai Ietu i te fenua nei, i roto i tāna tāviniraʻa. ʻUa tiʻa mai te mau pipi a Ietu, mau ʻāpōtetoro, ʻua peʻe roa tātou, ʻua auraro atoʻa rātou te parau nō te tāpati. E ʻite rā tātou, ʻaita te ʻenemi, te teni, teie teni, ʻaita ʻōna i faʻaea, ʻua aro noa ʻōna, ʻua haʻamata faʻahou ʻōna te faʻarapu, e ʻia ʻaramoina faʻahou te feruriraʻa o te taʻata. E tae mai ia tātou teie mahana nei, tē vai noa ra ia roto i te reira fāito. Mea, ʻia au rā te mau parau tā tātou i tuatāpapa nei, e ʻite ʻōna e vai noa mai te reira, e aha te roaraʻa te tau. E tae te, ʻua faʻataʻa te Atua, tē vai ra hōʻē taime i faʻataʻahia nō te ʻino, e faʻaea te ʻino. Nō reira, te parau nō te tāpati, ʻaita ʻōna e mou. Teie nei, tē vai ra te mau ʻīrava i roto i te Isaia, Isaia pene 65, 17, e pene 66, te ʻīrava 22. Faʻaʻite mai te parau i roto i te raʻi ʻāpī, e paʻi tātou hiʻo mai te mau ʻīrava. Nō reira, ʻia au tā te Pīpīria, tā tātou e taiʻo ra, te parau nō te mahana tāpati, te hitu o te mahana, tā te Atua i faʻanaho, tā te Atua i faʻataʻa, terā te hitu o te mahana, e ʻaita ʻōna e mou. ʻImi noa te taʻata tāna faʻanahoraʻa nō te tinai, nō te tāpoʻi i teie parau nei, i haʻu nei i pūharahia, e ʻaita rā e mou, nō te mea nō ʻō mai ʻōna i te Atua ra. E manaʻo tātou, ʻo te tāpati, e vai ʻōna i roto i te ora mure ʻore. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Te tahi atoʻa manaʻo tā e tāpeʻa mai ra i roto i teie paʻi parau tā tō tātou taeaʻe Sam faʻahiti iho ra, hoʻi roa anaʻe tātou i muri roa i roto i te taime te Atua e poiete i te mau mea atoʻa. Teie taʻata tāna i hāmani mai, faʻanaho mai ʻōna i te mahana tāpati atoʻa. Tē ʻite ra tātou te parau nō te faufaʻaraʻa o te parau nō te mahana tāpati, e ʻeiaha noa te taʻata noa tāna i faʻaue e faʻaea, ʻo te Atua iho ra tei hōroʻa mai te hiʻoraʻa, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaea te Atua, ʻua haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa roa i taua mahana ra, ʻoia hoʻi te mahana tāpati. ʻIa au i tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi te tāpati e te faʻaearaʻa mure ʻore. ʻĀreʻa ʻoia i roto i te tahi mau ʻīrava tā tātou e faʻahiti mai i roto i te tumu parau tā tātou, e ʻite tātou ē, ʻaita te reira parau nō te tāpati i faʻaea noa i ʻō, i Etene, i tahito ra, e te tere noa nei ā tātou, e te haʻapaʻo noa nei ā tātou i te parau nō te reira tāpati tā te Atua i tuʻu mai i roto ia tātou, ʻia nehenehe tātou i haʻapaʻo i te reira, ʻia au i tāna tītauraʻa mai ia tātou, e haere roa ra ʻōna i roto i te parau nō te fenua ʻāpī tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou. Te uiraʻa ia tāʻu i hinaʻaro ra, e ani rā vau i tō tātou taeaʻe Sam, e te peu e nehenehe e taiʻo mai i terā pene parau, Isaia, i te pene 66, ʻīrava 23, e faʻatae atu ai au i te reira uiraʻa i tō tātou ʻorometua Hiro. Isaia, pene 66. Pene 66, ʻīrava 22 e te ʻīrava 23. Māuruuru maitaʻi. Isaia, pene 66, ʻīrava 22 e 23. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: Mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi, e te fenua ʻāpī tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai i mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova, e vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, e tō ʻoutou iʻoa. Te ʻīrava 23: E riro hoʻi mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, e mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai ia o te taʻata atoʻa a haʻamori ai i mua i taʻu aro, te parau mai ra Iehova. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻo reira te ʻorometua Hiro, i roto paʻi i teie manaʻo, te maitaʻi taeaʻe Hiro, e te ʻorometua Freddy, i roto i teie manaʻo tā tātou i taiʻo iho nei, te ʻorometua Freddy, e aha tā teie parau e hinaʻaro ra e faʻahiti mai ia tātou, tā ʻĪtaia, i au tā ʻĪtaia pāpaʻiraʻa? Māuruuru maitaʻi. Mai tā tātou e parau ra e te faufaʻa o te mahana tāpati, te faufaʻa o te mahana faʻaearaʻa, e? Nō te faʻahope roa paʻi i te reira manaʻo, e ʻite atu ai tātou ē, mai te Atua aroha. I ʻō nei, te parau ra mai te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, e vai tāmau mai, e? Tē nā reira paʻi te ʻīrava, e vai tāmau mai, e vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai. I mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova, e vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, e tō ʻoutou iʻoa, e riro hoʻi mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai o te taʻata haʻamori ai i mua i taʻu aro, te parau mai ra Iehova. Tāpaʻo ra, te auraʻa ra, mai te mau ʻāvaʻe atoʻa e haere mai, ʻoia atoʻa e parau nō te mau tāpati atoʻa, e vai ā e a muri noa atu, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Tāpaʻo, hōʻē ʻohipa e au ʻōna ʻia vai noa e a muri noa atu, tāpaʻo hoʻi te reira e ʻohipa maitaʻi roa ia, e ʻita e tano ʻia faʻaʻorehia, e tano hoʻi ʻōna ʻia tāpeʻa-noa-hia e a muri noa atu, nō te mea, mea maitaʻi roa, e? Ara, mai te mea, mea maitaʻi roa ra, e parau ia te reira nō te aroha, e? Nō te mea, e vai te aroha e a muri noa atu, ʻaita e hopeʻaraʻa te aroha, te Atua ia te aroha, ʻōna te mātāmua, e? Te auraʻa ra, i te reira paʻi ia te maitaʻiraʻa o te mahana tāpati, e vai ʻōna e a muri noa atu, mai te Atua i te pāpaʻiraʻa, mai te Atua i tāna ture, tae noa atu i te ture maha, te parau, nā te rima roa iho o te Atua e pāpaʻi roa, e haere roa atu i te papa ʻōfaʻi, e muri iho ra, e tuʻu roa te Atua i te reira i roto i te papa ʻōfaʻi, i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Te tara, te Atua paʻi haere taʻata roa mai, e haere roa ʻōna i roto. ʻŌna, nā tōna rima roa paʻi, te parau mai ra i roto i te tāpati, i roto i tāna ture, te Atua roa ia terā i roto, ā? ʻIa hinaʻaro ra te hōʻē taʻata e faʻaʻore i te, te hinaʻaro ra ʻōna e faʻaʻore i te Atua, ā? ʻAita rā e tātou e tāpeʻa mai te reira manaʻo, te hinaʻaro ra te manaʻo e parau ē, mea maitaʻi roa ia te mahana tāpati, hōʻē ia tōna maitaʻiraʻa o te Atua, e vai e a muri noa atu, te auraʻa ra, mea maitaʻi roa ia. Tūtonuhia ra paʻi tō tātou manaʻo i niʻa i te reira maitaʻi e vai ra. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou, nō te aha e riro ai ei mahana maitaʻi roa, nō te mea, ʻia parau ra te i roto i te Exodo, te mahana tāpati, te mahana ia nō tō Atua ra nō Iehova. E te parau ra Ietu, i haʻapaʻohia te reira e Iehova nō te maitaʻi o te taʻata, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i terā ʻāʻamu nō terā mau pipi e ʻo Ietu iho i te mahana tāpati, te hutihuti ra paʻi rātou i te, huti ra rātou i te tītona, e ʻaita rā mau Pharisea i ʻanaʻanatae, parau atu ra te faʻaʻore, ʻaita Ietu i nā ʻō ia, ia mau, ia Pharisea mā ra, ʻaita, faʻaʻore mai tāʻu hara, ʻua tano hoʻi ʻoutou, ʻaita. Te auraʻa ra te hape ra rātou, faʻaʻite paʻi i roto i tō rātou hiʻoraʻa ra, nō te taʻata e poʻia, te parau ia nō te ora, ʻeiaha paʻi, ʻia tae na i te mahana tāpati, ʻeiaha paʻi e, nā ʻō ra, ʻaita e tano faʻahou te reira, te auraʻa o te mahana tāpati, e te ora, ā? Nā hea ia, mai te peu e te fifi ra te hōʻē taʻata i te mahana tāpati, e poʻia ra ʻōna. Nā hea, e vaiiho iāna ia pohe, ʻaore ia ora? ʻAita e tano, parau na Ietu ē, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻua haʻapaʻohia te tāpati nō te maitaʻi, ʻia ora, ʻia ʻoaʻoa, nō te ʻoaʻoa. E oraraʻa ʻoaʻoa, mai te reira tātou e hiʻo mai ra i ʻīnaua, faʻaauhia ai ʻōna i te tahi paradaiso, i te tahi haʻapūraʻa, te tahi, nā hea parau na, ʻo e vāhi maitaʻi roa paʻi, nō te parau ia, mea maitaʻi roa te tāpati, nō te mea, te Atua roa tō roto, e tō te Atua hinaʻaro i roto, ʻia ʻāmui atoʻa atu te taʻata, ʻia maitaʻi roa tō te taʻata, mai te Atua e maitaʻi roa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻua Taputu, Freddy, taiʻo faʻahou atu vau i te tahi ʻīrava nā tātou, i roto noa hoʻi i te Isaia, te pene 65 ra, e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa, inaha tē hāmani nei au i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, e ʻore hoʻi te mūtaʻa ihora, e manaʻohia, e ʻore e faʻatupu faʻahouhia i roto i te ʻāʻau. Taeaʻe Sam, tē vai nei te tahi mau taʻata e haʻapiʻi nei ē, ʻaita paʻi te reira mau parau. E aha tō ʻoe manaʻo, ina hoʻi e te pāpaʻi noa mai ra te parau a te Atua ē, e nā ʻō ra te ʻīrava ē, inaha tē hāmani nei au i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, e ʻore hoʻi te mūtaʻa ihora e manaʻohia. E ʻore e faʻatupu faʻahouhia i roto i te ʻāʻau nei. Te auraʻa, tē vai ra te mea ʻāpī, tē vai ra te mea tahito, tei hea ia te mea tahito, tā tātou e nehenehe e parau, i au i tā te Pīpīria e parau mai ra ia tātou? Terā tī te manaʻo mātāmua. Māuruuru. Māuruuru te uira, tēnei, mai te peu e te ora nei tātou raro aʻe i tēnei raʻi. E te ʻite ra tātou mau te huru o te oraraʻa i te mahana nei. Mai te tau mai ia Itaia mā, ʻo Itaia te pāpaʻi i roto i Faufaʻa Tahito. Te tahi tau, 2600 matahiti i maʻiri nei tēnei. Tēnei, ʻua fafau, e te ʻō parau ʻua feruri ʻo mea ʻo Itaia. E rave nāna e feruri, e rave nāna e manaʻo, mea ʻua fafau mai rā te Vārua Maitaʻi ia Itaia, pāpaʻi ʻo Itaia mau parau, Faʻauruahia mai ʻo Itaia. Nō tōna nūnaʻa i terā rātou, tā rātou e ora ra. Tō te mea te fifi ra tō rātou oraraʻa. E taua fifi ra, tē vai roa, e tae mai ia tātou i teie mahana, e aha tā tātou i ʻite ra, tē ʻoaʻoa ra tātou, tē māuruuru ra tātou, e rā te roʻo tamaʻi e ʻatutu ra nā te mau fenua atoʻa, ʻati e tēnei ao i teie mahana, e rā te tahi mau pātireia e faʻaineine mai ra i tā rātou mau mauhaʻa, mai te fenua Tinitō, Tōrea mā, e aha atu, e ʻite ra tātou, ʻaita tātou i roto i te hōʻē ao ʻāpī. Teie paʻi mahana, ʻaita ia tātou i roto i te hōʻē oraraʻa hau, e tiʻaturi tātou, e maoro atu ā teie oraraʻa. Tā tātou e ʻite nei, tāʻu e ʻite ra, te ʻūʻana noa atu ra, mai te mea ra te paremo atu ra tō tātou ao. Tēnei, i terā ra tau paʻi ia Itaia, ʻua fafau mai paʻi ia te Atua iāna, nā roto i te Vārua Maitaʻi, pāpaʻi ʻoe terā. E roto mea, te Atua mana hope teie e hōroʻa mai teie parau. Nā tātou ia e haʻamata e faʻahuru ē. E terā, te pāpaʻi ra, i roto ia Itaia, tahito ra. Mea tae roa mai te pae hopeʻa o te Pīpīria, e i roto i te ʻApotarupo pene 21. Tē nā ʻō ra ʻo Ioane i te pāpaʻi ra. ʻO ʻōna te, teie te puta hopeʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai, vaiiho mai nā tātou. Tē nā ʻō ra Ioane i te pāpaʻi ra, ʻite atura vau i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, ʻua mou hoʻi te mūtaʻa ihora raʻi, e te mūtaʻa ihora fenua, ʻaore aʻera e miti. Tēnei, haʻapāpū mai ra te reira ia tātou, e tae te hōʻē taime, teie faʻanahoraʻa tā tātou e ora nei, teie tereraʻa, e mou ʻōna. ʻĀreʻa rā, mai terā ʻīrava roto i te Itaia i te pene 66, e te ʻīrava 22. Tē vai nei hōʻē ʻohipa tāʻu e tāpeʻa mai roto, e? Io, e Itaia, pene 66, te ʻīrava 22, e tae mai 23. E mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi, e te fenua ʻāpī tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai i mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova. Nā te Atua terā parau, ʻo Iehova tē parau mai nei. E vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, e tō ʻoutou iʻoa. Tō te feiā ʻo tē haʻapaʻo i parau nā te Atua. E vai tāmau tō rātou iʻoa, e tō rātou huaʻai. E ʻia tae mai ra te ʻīrava 23, nā ʻō ra, e riro hoʻi mai te marama ʻāpī, e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī. Tēnei, marama ʻāpī, e taiʻoraʻa a feiā paʻari mūtaʻa ihora, hōʻē ʻāvaʻe, parau ra te marama. Mai terā marama ʻāpī, mai te, tā tātou haere nei, tei roto tātou i te ʻāvaʻe Māti, e marama terā. Fātata Eperēra e tae mai. Marama ʻāpī, tae noa atu i te marama ʻāpī, e mai te tāpati, e tae noa atu i te tahi tāpati. Teie nei, e mou te mau mea o teie nei ao, te faʻahiti ra rā ʻo teie, mai te tāpati, e tae atu te tāpati. E tāmāhia teie nei ao, tāpati rā e ʻore mā. E vai nō, e vai mai ā ʻōna i roto i terā fenua ʻāpī. Te vāhi ia tā tātou, tāʻu e hinaʻaro nei e haʻapāpū ia tātou, nā te Atua teie e parauparau mai. E ʻere nā te feruriraʻa taʻata, e ʻere nā Itaia i numera. E roto i, ʻāfaʻi, e roto ia te parau nō te tāpati, ā? Te tohu roa Itaia, ʻua faʻaʻite mai te Atua ia Itaia, ʻa pāpaʻi terā, ʻia tae i roto i terā fenua ʻāpī, mai terā marama ʻāpī, tae te tahi marama ʻāpī, te tahi tāpati, e tae atu te tahi tāpati. Nō reira, ʻaita teie tāpati tā te Atua i haʻamau, ʻeita ʻōna e mou. E vai tāmau ā ʻoia i niʻa i tāna faʻanahoraʻa, i niʻa i tāna taiʻoraʻa. Nā te taʻata e taui, e taui noa atu ā te taʻata i tāna faʻanahoraʻa, te Atua rā ʻeita ʻōna e taui. Nō reira, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo? Tā te Atua ānei e hōroʻa mai i teie parau? ʻAore rā tā te taʻata e hāmani mai i niʻa i tōna manaʻo? Nō te mea, tē faʻaara mai te parau ʻĀpōtarupo, e haʻamau tō te taʻata i tāna tāpati. Teie, nā tātou e hiʻo atu te reira ʻāraʻe, ʻia ʻite rā tātou, ʻia tupu rā taua mau mea ra, ʻa nānā tō tātou mata i niʻa, ʻa heheu i te parau nā te Atua. Te ia manaʻo tātou, nā? Māuruuru, māuruuru. Taeaʻe Sam, nō te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, e te toʻa mau ʻīrava, e tauturu ra e hoe tātou, e hoe rima, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia pāpū atoʻa te hinaʻaro mau tō tātou Atua ia tātou te taʻata nei. Mai te peu ʻua hoʻi mai tō tātou ʻorometua Hiro, te tahi uiraʻa tā ʻoe hinaʻaro ra e ui, tē vai ra rā te tahi ʻīrava nā mua roa, i roto i te Petero 2 i te pene 3 ʻīrava 13, tē faʻahiti ra paʻi te tahi manaʻo i ʻō nei, te tīaʻiraʻa i te tupuraʻa o te parau fafau, ʻoia hoʻi promesse. I roto paʻi i te reira pene parau nō te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, e i roto i te ʻĀpōtarupo pene 21, i te ʻīrava 1, tē ʻite ra Ioane i te raʻi e te fenua ʻāpī. Te auraʻa, tē tupu ra ia te parau i fafauhia. Te uiraʻa, e aha te au ia tātou ʻia rave i teie mahana? ʻIa au paʻi teie mau parau. Nā mua roa i roto i tā Petero pāpaʻi ra, tē tīaʻi ra ʻōna te parau fafau, e? Promesse, ʻia tupu. ʻIa taiʻo na mai ra tātou i te ʻĀpōtarupo pene 21, ʻīrava 1, tē ʻite ra Ioane, e? Te auraʻa, tē tupu ra ia te parau i fafauhia mai, ʻia au paʻi ia tā Petero e faʻahiti ra. Teie nei te uiraʻa, e aha te au ia tātou ʻia rave i teie mahana, inā hoʻi e haʻamouhia te mau mea i tahito ra? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Te parau nō te tīaʻiraʻa, ʻite hoʻi ia tātou nei hei ʻape, e tīaʻi hoʻi ia tātou. Teie nei te uiraʻa, roto paʻi terā tīaʻiraʻa, e aha paʻi te ʻohipa e au ʻia rave, ʻoia hoʻi, tē faʻaroʻo ra tātou i teie nei mau parau. ʻIa taiʻo tātou i te parau nā te Atua, i te faʻaroʻoraʻa i teie nei mau parau, te māramarama, māramarama ra tātou, e te haʻapaʻoraʻa i teie nei mau parau. Nō te mea teie nei mau parau, mau parau tohu, mau parau faʻaararaʻa, teie nei mā, nā merahi toʻotoru e vai nei roto i te ʻĀpōtarupo, mau parau faʻaararaʻa teie, nō vai, nō te mau taʻata atoʻa e vai nei i teie nei paraneta nei tō tātou. Roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻaroraʻa teie rotopū i te maitaʻi e te ʻino. Tē ʻimi ra te Atua i te mau rāveʻa atoʻa ʻia faʻaorahia te mau taʻata atoʻa ʻo tē tiʻaturi iāna. E ʻaita atoʻa teie nei mea, ʻaita atoʻa Tātane i faʻaea atoʻa i tāna ʻohipa, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia ʻuma i te mau taʻata ʻia tiʻaturi iāna, ʻeiaha rā e tiʻaturi i te Atua. E roto i teie nei faʻanahoraʻa, e aha te ʻohipa o tātou e au ʻia rave, ʻoia hoʻi te faʻaineine ia tātou, ʻia ineine i teie mahana, e aha ia tīaʻi i mua ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava tā ʻoe tei ʻō ra roto tā ʻoe i parau mai ra roto i te Petero 2, e te pene 3, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, tāna i parau mai ra, i te vai-mau-raʻa o te parau tiʻa ra. Te parau nā te Atua, mea māramarama maitaʻi, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia māramarama tātou. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe te ʻohipa a te ʻenemi, ʻia haʻapōiri i tō tātou manaʻo, ʻeiaha paʻi ia tātou ʻia huti i tō tātou manaʻo, ʻeiaha tātou ʻia nā ʻō ai, e au ʻia faʻaineine, ʻohipa rū, ʻohipa faufaʻa roa teie. Tā te ʻenemi i ʻimi ra, mau faʻanahoraʻa, mau faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi tātou ʻia feruri, ʻeiaha tātou ʻia ineine, ʻeiaha tātou e tīaʻi i teie nei mau mea. ʻĀreʻa rā te mau taʻata tei māramarama i te parau nā te Atua, ʻo tē ʻite. Teie nei faʻanahoraʻa e ʻohipa rū te, e au tātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa, ʻāfaʻi roa i terā ra mahana. Te reira tō tātou, tē faʻaroʻo ra tātou, e feruri ra tātou, tē feruri ra tātou, mai te peu mau taʻata māramarama tātou, e ʻite ia tātou te mau parau atoʻa e pāpaʻihia mai. ʻAita te hōʻē noa aʻe i hape noa aʻe, te mau parau atoʻa i tohuhia, ʻua tupu mūtaʻa iho, tē tupu nei teie ʻanotau, e tupu ā i mua nei. Teie nei, e aha ia tō tātou manaʻo ia i teie nei poʻipoʻi? Hinaʻaro ānei tātou e parau ā, ʻaita paha, ʻaita paha e tupu. Te mau ʻohipa o tē tupu na, ʻua tupu hoʻā mai te pāpaʻihia. Tē tiʻaturi ra ʻoutou i te mau mea atoʻa nei, ʻaita ʻōna e tupu, e tupu hoʻā mai tā te Atua i pāpaʻi mai te ʻōmuaraʻa, ʻaita ʻōna e ʻāueue, terā, māuruuru maitaʻi. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro, nō te mau manaʻo, e te ʻorometua Taputu. I roto ā i te mau manaʻo, i roto paʻi i te mau manaʻo tā tātou e faʻahiti noa ra, i roto i te parau nō te Tāpati, tā tātou tumu parau, te Tāpati e te faʻaearaʻa mure ʻore. Faʻahitihiti mai ra tātou i te tahi mau manaʻo i arauaʻe nei, nō niʻa iho i te parau nō te vai-mau-raʻa te parau nō te Tāpati a muri noa atu, e te paʻi tōna e faʻaearaʻa i ʻō nei i raro nei. ʻUa ʻite tātou ia tae i te hōʻē mahana e haʻamou te Atua i teie nei ao, ʻāreʻa te parau nō te Tāpati, ʻeita ʻōna e mou, haere roa rā te parau nō te haʻamoriraʻa, tā tātou haʻamori i te Atua i roto roa i te vāhi tā te Atua e faʻaineine mai nō tātou tātaʻitahi. Teie nei, nō te aha te parauparau o te Tāpati, tā ia uiraʻa, e riro ai ei mea faufaʻa rahi roa nō te taʻata i teie nei ā, i teie nei mahana? E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Māuruuru. Te aha paʻi te parauparau o te Tāpati i riro ai ei parau faufaʻa roa, e faufaʻa rahi roa nō te taʻata i teie mahana. ʻUa faʻaʻite rā e te parau nō te faufaʻa rahi roa, ʻaita ia te tahi faʻahou i niʻa atu i te reira, e mai te peu ʻaita i niʻa faʻahou atu i te reira, ʻua taʻa mai ia tātou e te manaʻo, e hutihia ra ia tātou i niʻa i te parau nō te Atua. Te Atua, Ietu Metia, terā paʻi Atua ʻite-ʻore-hia, e ʻo tei haere roa mai ra ia tātou nei, nāna i haere mai, ʻeʻere nā tātou i piʻi atu iāna, nāna i haere mai ia tātou nei i te mata. Te reira Atua te hinaʻarohia ra e parau e faufaʻa rahi roa, e nā ʻō ia tātou e faufaʻa rahi roa, ʻaita atu ia, maoti rā te Atua, e te Atua anaʻe ra, e te hinaʻaro ia, tō tātou mata ʻia umehia, ʻeiaha ïa, ʻeiaha paʻi ʻia stop, ʻeiaha paʻi ʻia faʻaea mai i roto i te parau nō te Tāpati, ʻeʻere te reira te parau mea, ʻeʻere paʻi te reira te manaʻo tumu, te manaʻo tumu, nā roto i te mau mea maitataʻi atoʻa tā te Atua e parau mai ra ia tātou, ʻia nehenehe, e tāna e rave mai ra i niʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite atu ē, ʻo vai ʻōna, terā ïa taua Atua ra, ʻaita e parau tātou, terā ïa taua Atua ra, e aha ïa te reira, e Atua aha ïa, te auraʻa ra, e Atua maitaʻi roa, e parau na tātou e Atua maitaʻi roa, terā ïa Atua maitaʻi, e ʻaita paʻi tā tātou e parau, i roto i tā tātou mau taʻo atoʻa, nō te faʻafaito i te maitaʻi rahi o te Atua, te reira te manaʻo hinaʻarohia ra e parau, Paulo, parau na e Tāpati, ʻeiaha paʻi te taʻata ʻia manaʻo, ʻa hiʻo na i te feiā ra, te parau noa ra i te parau nō te Tāpati e haʻafaufaʻa, ʻaita, ʻeʻere te reira tā tātou hinaʻaro e haʻafaufaʻa, ʻeʻere atoʻa te reira tā te parau nā te Atua, nō te mea te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua, e tae roa atu i te hopeʻa, te umehia ra, ʻia ʻite tātou ē, ʻo vai te Atua, nō te mea i raro roa, tē vai ra terā pariraʻa, i parihia ai te Atua. ʻEiaha te reira e moʻehia ia tātou, e terā pariraʻa, parihia i niʻa i te huru o te Atua, e Atua ʻino roa. ʻAita, nō reira haere mai ia te Atua, e nā roto i tāna parau, e tāna parau ʻo Ietu ïa, te ʻohipa ïa tā Ietu i rave mai, Ietu e rave mai ra, te parau iho ïa a te Atua, te Atua iho e te faʻaʻite mai nei iāna iho, nā roto ia Ietu, ʻite mata roa atu ia tātou, ʻa tae atu i te pae hopeʻa, i te Atua, e Atua maitaʻi e faʻaau na e tātou i te mau ʻohipa atoʻa, ʻaita, e faʻaau mai hoʻi i niʻa i te reira o te Atua, te mea maitaʻi roa. Te auraʻa ra, te Tāpati, te hanaʻe Atua, te mau parau maitaʻi atoʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou, ʻia tāpae tātou i niʻa i terā faʻaotiraʻa ē, teie ïa te mea hinaʻarohia ra, faʻaʻite mai ia tātou, te Atua, e Atua maitaʻi roa. Nō reira, e parau na te taʻata, ʻaita e faufaʻa nō te Tāpati. Tōna fifi, te fifi ra ʻōna i niʻa i te Atua, ʻua faʻaorahia ʻōna e te Atua, e Atua maitaʻi. Nā vai ʻōna i faʻaora? Nā Ietu. Ietu nā vai i tono mai? Nā te Atua. Te auraʻa ra, faʻaorahia ʻōna e te Atua, nā roto ia Ietu tei hōroʻa mai, te auraʻa ra e Atua maitaʻi roa ïa, e Atua maitaʻi roa ïa, nō te mea, nō taua Atua maitaʻi roa ra, e te parau ʻōna e haʻamanaʻo i te mahana Tāpati, nō reira ʻoe e haʻapaʻo ai te mahana Tāpati, ʻeiaha nō te mahana Tāpati iho, ʻana mua roa, nō te Atua rā, e Atua maitaʻi roa, nā roto i tāna i rave mai, e iāʻu, nā roto ia Ietu, roto i te rahi ʻo faito ʻore tōna aroha, hōroʻa mai ʻōna i te ora mure ʻore, terā oraraʻa maitaʻi roa, nō reira ʻoe e haʻapaʻo ai tāna parau, e riro atu ai tāna parau, e ʻere i te mea teimaha. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Freddy Taputu. E hoʻi mai ra tōʻu manaʻo iā ʻoe ra, te ʻorometua Hiro, i roto i te ʻApotarupo pene 21, mai te peu e nehenehe tō tātou taeaʻe Anselme e taiʻo mai te ʻīrava nō tātou, ā? ʻApotarupo pene 21 i te ʻīrava 5. ʻApotarupo pene 21 i te ʻīrava 5. E ʻua parau mai ra tei parahi i niʻa iho i te terōno ra: Inaha, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa nei. E ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu: ʻA pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie nei mau parau, e te haʻavare ʻore. Te ʻorometua Hiro, te tahi uiraʻa. Nehenehe ānei paʻi tātou, i roto paʻi i teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo noa mai nei, ʻāreʻa e hāmani te Atua i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī, i te mau mea atoʻa. Nehenehe ānei paʻi te taʻata e fēʻaʻa faʻahou i teie mahana, i roto paʻi i teie mau haʻapāpūraʻa e hōroʻahia mai nei e te Atua nā roto i tāna parau? Terā te tahi uiraʻa. ʻOia mau, roto i terā huru taʻata, e fēʻaʻa faʻahou te manaʻo. Nō te mea, te taʻata, ʻaita anaʻe tōna mau mata e ʻite ra, eʻita ʻōna e tiʻaturi. Mai ia Toma ra tō tātou huru, e au tātou ia ʻite ra, ha? Mai te peu e parauhia mai, e tupu i terā faʻanahoraʻa, mai terā, mai terā, mai terā, eʻita hoʻi terā huru nātura taʻata tō tātou e hinaʻaro i te tiʻaturi. Roto i teie faʻanahoraʻa. Nō te reira e tītauhia ia tātou ia nehenehe, ʻia vai terā, te parau nō te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i te mau mea atoʻa i pāpaʻihia, mea faʻauruahia mai e te Atua, e te mau mea atoʻa i pāpaʻihia, nō te mea nā te Atua i parau, e tupu iho ā mai tā te Atua i parau. Terā tōna auraʻa, ʻaita anaʻe terā tiʻaturiraʻa, ʻaita anaʻe te faʻaroʻo i te Atua ra, eʻita hoʻi tātou e tiʻaturi. Maoti rā, tē vai ra terā faʻaroʻo, tō tātou ā te mau parau atoʻa tā te Atua i parau mai e faʻaroʻo. E ʻite hoʻi tātou nō te mea, ʻua ora mai nei tātou i tō tātou Atua, ʻua ʻite maitaʻi tātou i te mau parau atoʻa i faʻauruahia mai, i parauhia mai, e tupu iho ā. ʻUa riro ia teie faʻanahoraʻa e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, roto i tō tātou nei oraraʻa, te tiʻaturiraʻa e, te mau mea atoʻa i pāpaʻihia mai, e tiʻaturi hoʻi tātou nō te mea, e tupu iho ā, mai tā te Atua i parau mai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Hiro, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ra. ʻOia, nō te mea, nō te aha te manaʻo i haere atu ai. Roto ia i terā, te pae haʻapiʻi nei ē, ʻaita, e te pae nō paʻi ia te tae, i roto i terā pātireia. Pāpaʻi ia, pātireia tā te Atua e faʻaineine mai nō te mau taʻata atoʻa hinaʻaro e haere i reira. E ʻere paʻi te taʻatoʻaraʻa. Terā rā 144000 noa. E te auraʻa, mea feiā mau taʻata māʻitihia rātou. E ʻo rātou noa te ʻāreʻa rā te toeʻa, ʻaita, e faʻaea noa mai hoʻi ia rātou i te fenua nei. E haere noa mai te Atua e tāmā i te feiā ʻino. Nō te reira paʻi teie mau manaʻo, e hinaʻaro i te ui, e ia nehenehe tātou i haʻapāpū maitaʻi i mua i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻaita, ʻIa tae te hōʻē mahana ia au i te mau pāpaʻiraʻa i hōroʻahia mai ia tātou, haʻapāpū mai ra te Atua ē, ʻia tae te hōʻē mahana i haʻamou roa te Atua i te mau mea tahito ra. E aha ia tā tātou i ʻite ra i roto i te reira parau ē, e mau mea tahito? Terā ia mau mea tā tātou e ora ra i teie mahana, te mau ʻati, e te mau māuiui, te maʻi, e te pohe, te marau huru, te tamaʻi, pauroa te reira mau mea, ia au i tāʻu mea māramarama ra, e mau mea tahito ia te reira i mua i te Atua. E te Atua, te faʻaineine mai ra te Atua i te hōʻē fenua ʻāpī, i te raʻi ʻāpī, ʻia nehenehe tātou i haere i reira, e pārahi e tātou i pīhaʻi iho i te Atua, e a muri noa atu, ʻaita atu ra e parau faʻahou nō te ʻoto, te māuiui, e haʻapāpū mai ra te parau a te Atua i roto i te ʻApotarupo, nehenehe tātou i taiʻo i te reira mau parau. Nō tātou rā e hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. Mai te peu paʻi ē, ʻaita i ravaʻi roa atu ra teie mau ʻīrava, nō te faʻahiʻo paʻi ia tātou, i roto i te mau mea maitaʻi tā te Atua e faʻaineine mai nei nō tātou. ʻA faʻaitoito, mau taeaʻe mau tuahine, hoa here mā, faʻaitoito ia tātou, ʻia nehenehe ʻia taiʻo i te parau a te Atua, ʻia nehenehe tātou e māramarama tō te Atua hinaʻaro, maoti rā, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo i te mau mea e vai ra i te Atua ra. Tāna mau haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te mau mahana atoʻa. ʻOia, tē hōroʻa roa i te tahi mau manaʻo te piti, te paʻi tātou i te pae hopeʻa tā tātou paraparauraʻa i te parau a te Atua, ia tātou toʻotoru atoʻa, haʻamata i te Anselme. Te Anselme, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō te pūʻohuraʻa i teie tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma, e tā tātou e pūʻohu ra i te mahana, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e ʻia nehenehe rātou atoʻa, tātou atoʻa, ʻia māramarama i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra i te vaiiho mai ia tātou, e tauturu ra ia tātou. Māuruuru mai. Māuruuru, te Nevada. Te upoʻo parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te hepetoma nei, tē nā ʻō ra, te tāpati e te hopeʻaraʻa. Teie, e haʻapiʻi parau nō te tāpati, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Roto paʻi ia te tau tā tātou e ora nei. Teie, e au te mau ʻīrava tā tātou e hiʻo mai, eʻita ʻōna e taui. E vai ʻōna, e vai terā tāpati, e ʻitehia iho ā te tahi pupu taʻata o te haʻapaʻo i te parau a te Atua, ʻoia e haʻapaʻo i te ture a te Atua, e tae roa atu i te hopeʻa. E te hopeʻa tā tātou e ora nei. Te taime ia e hope ai te parau nō teie nei ao, ʻoia hoʻi, ia hoʻi anaʻe mai Ietu, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi, e faʻatiʻahia mai te feiā i mau pāpū i te parau a Ietu. E te haʻapaʻoraʻa ia i tāna parau, mai te Tenete tae atu i te ʻApotarupo. Teie, te parau nō te tāpati, e tūʻati iho anaʻe i te parau nō te ora mure ʻore, mai tā tātou i rave i hiʻo mai, te parau nō te tāpati, e ʻitehia ra i teie mahana, tē hinaʻarohia nei rā e terā tini, tē hinaʻaro nei terā mana e haʻamōrohi i te parau nō te tāpati, ʻia ʻore ʻōna ʻia māiha faʻahou mai, ʻia ʻore ʻōna ʻia faufaʻahia. Terā rā, tē vai nei ā te Vārua o te Atua, e ʻohipa nei ā i roto i te mau taʻata atoʻa, i roto i teie nei ao. E ʻia nehenehe ʻia faʻaraʻaraʻa te parau nō te tāpati, ʻia ʻitehia te tāpati nō te mea nā te Atua te reira i faʻanaho mai, i hōroʻa mai. Nō reira, tē tiʻaturi nei au, i roto i te parau tā te Pīpīria e vaiiho mai, e vai tāpati, i roto i te oraraʻa tā tātou haere nei, e hiʻo paha tātou mea iti roa, te faʻaora, faʻatupu nei te parau nō te tāpati, mai te peu rā nā te mana o te Vārua o te Atua e faʻaʻohipa, e arataʻi te reira pupu taʻata, e vai ʻōna e tae atu i te hopeʻa. E ʻia hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu, e reira ia e ʻitehia mai ai, te parau tiʻa, e te parau tiʻa ʻore. Nō reira, nā tātou e faʻaitoito, e ʻaita e faʻaheporaʻa, e nehenehe parau haʻavīraʻa, mea tāparuraʻa, e piʻiraʻa teie, nā te Atua i tono mai. E mā te haʻamanaʻo, tō manaʻo hopeʻa, te parau poro a nā Merahi hopeʻa. E nā Merahi e toru a te ʻĀpotarupo, pene 14, mai te ʻīrava 6 tae i te 12, mai te mea ra te faʻaararaʻa hopeʻa teie, tā te Atua hinaʻaro e faʻatae tō te ao taʻatoʻa nei, ʻia nehenehe ʻia hoʻi mai iā Ietu ra. Amen. Amen. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, te ʻorometua Hiro, te tahi mau manaʻo hopeʻa pūʻohuraʻa i te haʻapiʻiraʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi. E mau, māuruuru maitaʻi, e faʻahaʻamanaʻo noa ra iā tātou roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻia haʻamoʻa anaʻe te Atua i te faʻanahoraʻa, te haʻamanaʻo ra te faʻahaʻamanaʻo mai te reira tātou, ʻia haʻamoʻa anaʻe te Atua i te faʻanahoraʻa, e ʻaita tōna hopeʻa ra, e a muri noa atu ʻaita tōna hopeʻa ra. Mai te Atua, te Atua, moʻa teie, ʻaita tōna hopeʻa ra. Te parau nō tāna parau, ʻaita tōna hopeʻa ra. Te parau nō te tāpati, ʻaita tōna hopeʻa ra. ʻUa haʻamatahia mai, e ʻua tāmau noa atu ā, ʻua ō mai te hara, ʻaita te parau nō te tāpati e au i faʻaʻorehia. E tae noa mai, ʻia hoʻi anaʻe mai tō tātou Faʻaora Ietu Metia, tāmau ā tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua, i tōna mahana moʻa, i tōna mahana tāpati, e ʻua riro teie haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, e faʻahaʻamanaʻoraʻa iā tātou. Roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ani te Atua, te Atua, e aha te mea e toe ra iā tātou, iā tātou nō te haʻapaʻoraʻa i tōna ra mahana, e ʻere nā tātou, e ʻere nō tātou i terā mahana, nō te Atua terā mahana, tā tātou i te haʻamori noa ra iāna, roto i terā mahana o tāna i hōroʻa e fātata, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻafātata iho ana. E teie faʻanahoraʻa, mai te peu ʻua tuʻu mai te Atua, mai Etene mai, mai ʻo Etene mai ā, e tae roa mai tātou i teie mahana, e a muri noa atu, e tumu pāpū ia. ʻEiaha ia tātou i ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaʻoreraʻa i te reira, nō te tuʻuraʻa i te hiti, te mea ʻia nā reira anaʻe tātou, tē ʻaro ra ia tātou i te Atua iho. ʻO vai hoʻi ia tātou e haere tātou ʻaro i te Atua, ʻo Tātane, ʻo tē faʻanaho mai i te faʻanahoraʻa, e ʻua ʻite tātou i tōna hopeʻa ra, e pohe te tiʻa mai ra iāna. Mai te peu, te reira atoʻa tātou, e pohe atoʻa te tiʻa mai ra iā tātou, ʻaita e tiʻaturi te rāveʻa, ʻaita tātou hinaʻaro ʻia pohe, ʻua hinaʻaro tātou i te ora, te raveraʻa i te ora, te raveraʻa ia i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, mai tāna i haʻapaʻo i tāna mahana, tā tōna mahana roa, haʻapaʻo atoʻa tātou, mai tāna e faʻaʻueʻue ia tātou, ʻia maitaʻi nō te mea, e au tātou ʻia faʻaea roto i te mau faʻanahoraʻa, e rohirohi nei tātou. E te faʻanahoraʻa nō te tāpati, ʻauē hoʻi te fānaʻo, e te hōroʻa mai nei te Atua i te mahana faʻaearaʻa nō tātou. E nō mua nei, e ʻere ia terā mahana nō te a muri noa atu ʻaita tōna e hopeʻa ra, e ora tātou i roto i te Atua, e a muri noa atu, ʻauē hoʻi mea faʻahiahia nō tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi. Amen. Amen. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Hiro. ʻUa hōroʻa atu ai te manaʻo hopeʻa i tō tātou ʻorometua Freddy nō te pūʻohuraʻa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i tā tātou tuatāpapa mai i teie hepetoma nei, e faʻaoti roa mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru ā paʻi ʻoutou, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe noa mai i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie hepetoma taʻatoʻa, e mai tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi te parau nō te tāpati, e tōna oraraʻa atu i roto i te tau mure ʻore. ʻAita paʻi tōna hopeʻaraʻa, e mahana faʻaineineraʻa atoʻa ia teie nō tātou, e tomo atu ai tātou i roto i te reira tāpati, tā te Atua e vaiiho mai nō tātou. ʻIa maitaʻi noa nō te pae, maitaʻi rā nō te taʻatoʻaraʻa o tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo, i te reira parau tā te Atua i parau mai ia tātou ʻia haʻapaʻohia tōna mahana moʻa, e mai tā Iesaia faʻahiti ra, e aoraʻi teie ʻo tē pouroa mai, i roto paʻi ia tāna hiʻoraʻa pouroa mai mai niʻa mai te raʻi. ʻAita vau i tae atu ra i te aoraʻi, tē hinaʻaro ra vau ʻia tae atu i terā aoraʻi tō te Atua, tāna i faʻaineine mai nō tātou pāʻatoʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i teie hepetoma, hopeʻa hepetoma, e teie tāpati ʻāpī tā tātou e tomo atu. Nō reira, faʻahoʻi roa i te manaʻo hopeʻa i tō tātou ʻorometua Freddy Taputu, e pūʻohu roa mai e tātou i roto i te tahi pureraʻa, e tō ʻorometua Taputu. Māuruuru maitaʻi. Mai terā hoʻi tā ʻoe parau ra, ʻaita ʻoe hinaʻaro ra, hinaʻaro ʻoe e tomo roa i roto i terā aoraʻi ʻo tei riro ei haʻapūraʻa nō te taʻata atoʻa i te tiʻaturi atu ra i te Atua, ʻahuru e teie tumu parau hopeʻa roa, tē nā ʻō ra te tāpati, e te faʻaearaʻa mure ʻore. Ea? Te auraʻa ra, e ara te faʻatopa, e te tāpati, e arataʻi ʻōna ia tātou i roto i terā faʻaearaʻa mure ʻore, mā te ʻite ē, terā faʻaearaʻa mure ʻore ʻo te Atua ïa, ea? Pauroa te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei ia tātou ʻia haʻapaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi roa i roto iāna, ʻia tāʻamu roa atu iāna, e ʻōna taua faʻaearaʻa mure ʻore ra. Tē parau ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora, ʻaita e taʻata e tae i te Metua ra, nō te reira mai iāna, e mea nāhea Ietu i te haʻapāpūraʻa mai, te poheraʻa a Ietu, mea māuiui ʻōna i tōna aho, i roto i te Atua, e taua Atua, tē tuʻu atu nei au i taua ora i roto i tō ʻoe ʻapu rima. E taua mahana ra e faʻaea ai Ietu i tāna ʻohipa, e mahana tāpati, tei roto roa ʻōna i te Atua, ʻaita faʻahou ʻōna i roto i teie ao, faʻaea roa ʻōna i roto i taua repos, i roto i taua faʻaearaʻa mure ʻore ra, ʻoia hoʻi te Atua roa iho. Nō reira, e tauturu mai paʻi te Atua ia tātou, ʻia māramarama e te mau parau atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou, ʻia ʻite atu tātou ē, te hopeʻaraʻa o taua mau parau ra, nō te faʻaʻite noa mai ïa ia tātou ē, ʻo te Atua, ʻua here ʻōna ia tātou, e tē hinaʻaro mai ra ʻōna ia tātou, ʻia māramarama atu tātou ē, te mau mea atoʻa e maitaʻi ia tātou, ʻōna, e ʻōna anaʻe ra. Ā, terā te tahi ïa mau manaʻo faʻaotiraʻa paʻi, nō niʻa i te parau nō te mahana tāpati, nō te faʻahoʻi roa ia tātou i roto i te Atua, te faʻaearaʻa mure ʻore. Pure tātou, ʻoia mau, Amen. ʻĀpā, Amen. Tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, tē hinaʻaro ra ʻoe ʻia māramarama maitaʻi ia mātou, nā roto i te mau parau atoʻa tā ʻoe e faʻaitoito mai nei ia mātou, ʻia faʻaroʻo atu, e ʻia ora roa i teie nei, ʻite mātou ē, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e taua oraraʻa maitaʻi roa tā ʻoe e faʻaitoito mai ra, ʻia ʻite atu ia mātou ē, ʻo ʻoe, i roto iā ʻoe roa mātou e hope ai, e hope ai tō mātou hinaʻaro, e pāhonohia ai tō mātou mau ʻere atoʻa, nō te mea, ʻo ʻoe te Atua, aroha noa, hāmani maitaʻi atoʻa, tei riro ei puna oraraʻa nō te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iā ʻoe. Nō reira, haʻamaitaʻi tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa, tō mātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, tē faʻaroʻo mai i teie nei mau parau, tae noa atu ia mātou pāʻatoʻa, ʻia nehenehe tā ʻoe ʻōpuaraʻa ʻia tupu, ʻia tupu hope roa, ʻia ora mau taʻata atoʻa e tiʻaturi atu iā ʻoe. Tā mātou e pure, fāriʻi aroha mai ā, faʻataʻa ʻē i tā mātou mau hapa atoʻa, tā mātou e aniraʻa, faʻatae atu nei iā ʻoe te reira, nā roto aʻe i te iʻoa nehenehe mau ʻo Ietu tō Tamaiti here, tō mātou Faʻaora hōʻē roa, e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene.